सच बोलकर किसी का दिल तोड़ दो, मगर झूठ बोलकर किसी का भरोसा मत तोड़ो। पास आए दूरियां। तुम बदले तो कुछ नी, ने अगर मूं बदली गयो नी, तो थारा बाप ने कई ने पाना करई दूं। याद रखना, सिर्फ प्यार ही अंधा होता है, बाकी मोहल्ला वाला ने न घर वाला ने सब नजर आवे। थोड़ा ध्यान दी। तुम मेरे हो इस पल मेरे। धोखा देती है हर मासूम चेहरे की चमक, हर कांच का टुकड़ा हीरा नहीं होता। अगर कसम खाने से किसी की मौत होती, तो अबार तक तो नरा बाबू सोना नुक्ती पुड़ी खवई जाती। हाँ, थे बात नी मानता। मैं ओदे पीछे मरा जग जान दा, ओनी पर मेरे लिए। मैं रोज एसी की हवा खाने के चक्कर में एटीएम जाता था और वहाँ वेंट्री एंट्री पाया और हम जिन सेट होई गया। अब मूं कई करूं ने म्हारी कई गलती, बताड़ो थे यार। नहीं कहा था।